Per andà in u listessu sensu chì i mo dui culleghi, Don Jo è Petr'Antò, si vede chì dapoi qualchì annu avà ci hè una cuncepitura di u sistema educativu diversa. Si principia una riflessione di fondu annant'à ciò chì no vulemu cum'è sistema educativu, una Corsica autonoma di dumane. Dunque, eiu pensu, è per parlà ne forse à a nostra cullega di diritta chì si hè appena impensierita, guardate appena, dapoi u 2002 avemu a cumpetenza di furmazione. Sta cumpetenza di furmazione, mi si pare, è principia ind'è i nuvizi, i nuvizi, les apprentis, dunque giovani giovani, à 16 anni, ch'o sappi, funziona bè. U sistema, i risultati sò ottimi, l'integrazione hè di bon livellu, ne simu, sò ghjente chì trovanu un impiegu, chì piglianu i cuncorsi, chì piglianu l'esami, vole dì chì tandu ci hè una valutazione tutti l'anni chì hè fatta, perchè chì ci hè una valutazione di suddisfazione ogni volta chì un'azzione di furmazione si finisce, è ci hè una valutazione annuale annant'à i risultati. Dunque, si vede chì simu stati a prima regione di Francia à avè stu sistema. Di sicuru eramu impensieriti quandu u sistema s'hè fattu per a prima volta in Francia è s'hè fatta quì in Corsica è funziona bè. Perchè chì avemu a paura avà per i nostri zitelli? Moltu più chì simu in traccia di riflette à un sistema forse chì dumane si puderebbe calcà appena, si puderebbe piglià piuttostu annant'à i paesi di u nord, chì sò quelli chì sò i megliu, chì anu i più boni risultati, perchè chì, s'hè dettu nanzi, s'è a Francia avia i risultati i più famosi, i più boni, perchè nò? Perchè micca, perchè custatà stu sistema? Ma oghje ne simu à u puntu chì in Francia ci vole à ripensà l'educazione. Dunque, perchè micca esse un locu di sperimentazione? Ùn vecu micca perchè chì avemu sta paura, ci vole à piglialla pocu à pocu, ci vole chì a riflessione ch'ella sia spartuta, ch'ellu ci sia un travagliu fattu incù u retturatu, annant'à prublemi di fondu, annant'à l'urganizazione di a ghjurnata, di i ritmi, eccetera, ma eiu pensu chì ùn ci vole micca avè paura. Simu in capacità di dumane avè una scola uriginale, specifica, è chì risponde, è chì possinu integrà u corsu, postu chì oghje parlemu di l'immersione. Ùn hè micca più bella immersione, què, s'è dumane avemu un sistema chì sippi integratu à u so ambiu, mi si pare? Vi ringraziu.